दिल ने ये कहा है दिल से, लॉकडाउन लग गया है फिर से। ए नारायण भैया, हाँ। आज है नी, दिमाग खराब हो गयो तो, खोपड़ी घूमी गई ती, मार लागतो मैंने आज मूं। आ, धीरे बोलो, कोई होणी लेगा। अरे शेर हूँ यार, ऐसा किस तरह धीरे बोलूँ यार? शेर हो, तो हो तो जानवर है जे। हो तो जानवर है जे, तमार सकत। करे छगनलाल दा? हाँ। अरे यार, मारे एक बात समझ में नी आई यार। कसी बात? कि यार, जणी फिल्म में अभिषेक बच्चन ने वो गाणो गायो तो, कि मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी, सदा खुश रहो तुम, दुआ है हमारी। तो यो गाणो कणे देखिन गायो तो यार? यो तो करिश्मा कपूर ने देखिन गायो तो ना। करिश्मा कपूर ने देखिन गायो, तो मांडो तो ऐश्वर्या राय थी। ऐश्वर्या राय थी मांडो वी तो, वणी फिल्म में करिश्मा कपूर थी कांटो फिटिंग तो। अक्षय कुमार घणो बळ्यो वणी में। घणो खतरनाक बळ्यो। वण का मतलब दिल दिल जाणी गयो। मांडा कई मंडी गया, एक डोकरी माँ था, डोकरी माँ ने कीधो मांडा मंडी गया यो बाई, तो बाई कई बोलवा लागी कि, लाकड़ा के ले जाए मांडा, मांडा ने कोरोना फंसी जाए, लाकड़ा के ले दो, इको नाश जाए इको, इसकी दोड़ी फोड़ी की, ए, सही सर जिम्माइन दे, सर सर रायतो नी खावा दे, हाबड़ुक हाबड़ुक नी करवा दे, इको नाश जाए कोरोना रो, हैं? इने जखनी खाई रियो, यो चीन वारा रो नाश जाए, मिच मिची आँखा रो, हैं? नानी नानी आँखा वारा ने ठो हमजी नी रिया है, इनाने है नी, जगदी दो रे, तमार सगन, तमार सगन। ने अगर मेरे वणा की सहेली जी बैठा वेगा, ने वणा ने केता जगलाओ, तनिक तमाकू दे दे, तू तो, ए, यो का करी रे? तनिक तमाकू दे दे, बोली रे, तो भगवान के, तू हमजी कोनी है? भगवान का काको गाबा नी रखाय। हो मुझे रब ने बनाया किस लिए, किस लिए? तू सबको सताए इसलिए, इसलिए। दादा, क्या है, एक पति पत्नी थे। अब पति पत्नी थे तो पति नहाने बैठ गया, बाथरूम में चला गया नहाने, तो उसकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में एक नंबर लिख रखा था कोरोना, कोरोना लिख रखा था, तो पत्नी ने चेक कर लिया उसको। अब वो पत्नी ने चेक कर लिया, तो वो अब जो फोन लगाया कि कोरोना ना, कोरोना किसका नंबर होगा, तो फोन लगाया तो खुद उस पत्नी की जो मोबाइल था ना उस पत्नी का, उसी का मोबाइल बजने लगा। अब बताओ, वो पति जो है, वो बाथरूम से बाहर नहीं आ रही है, लाख समझाने पर भी बाहर नहीं आ रही है, क्या हो रही है?